Salama' sidammu mali' lako kita mintu' sola nasang taunna Puang, tomatuangku sia siulu' umba-umba tanei ullendui renungan harian Toraya, edisi 22 September 2025. La tabasa sia la tanannung tu kadanna Puang Matua. Apa dolo diomai to, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Kipudi sia kipakala'bi' komi Puang, tu Puang tontong urrondongkan sia ungkaritutuikan lan allo katuangki. Lan attu iate la kibasa, la kirangi sia la kinannung tu kadammi lan mai sura' madatummi. Pamatoto'kan ullendui kuasa Penaa Masallo'mi, angki tarima meloi te kadammi, angki pogau' meloi lan ma'rupa-rupa allo katuangki. Pakemi te taummi, o Puang, la umparampoi te kadammi. Pagarri'kan, o Puang, ammi tarimakan massambayang lan sanganna Puang Yesu Kristus. Amin. Iatu kadanna Puang Matua la tabasa lan allo totemo, situru' tu renungan harian Toraya, iamotu dipilei lan mai Yeremia pasala' 9, aya' 23 sae lako 26. Kadanna Puang, inde sia tu kadanna Puang, iatu to maluangan ba'tengna, da' nasattuanni tu kamaluanganna, sia iatu to matoto' da' nasattuanni tu kamatotoranna, sia iatu to sugi' da' nasattuanni tu kasugiranna. Apa iatu to la morai ma'sattuan, melo ke ma'sattuanni belanna paissan sia natandaina', kumua akumo tu Puang, tu umpalalo kamasokanan sia kamalamburan sia kamaloloan dao kuli'na padang. Belanna naala penaangku tu to ma'sattuan susito, kadanna Puang. Tonganna la sae tu allo, kadanna Puang, ke kuukungi tu mintu' to disunna'i, apa butungpa to tang disunna'i. Iamotu Mesir, sia Yehuda, sia Edom, sia to Amon, sia Moab, sia mintu' tu to disoppo kurin, tu torro lan lu padang pangallaran. Belanna mintu' tu bangsa iato tae' nadisunna'i, apa mintu' bati'na to Israel, iamo tu to tang disunna'i penaanna. Rampo indemi tu kadanna Puang. Amin. Kamauparanna tongan, kebahagiaan yang sesungguhnya. Lan lingkanna katuoanta, buda te mai apa dipomaupa' sia dipomasannang. Den tu tau umpomaupa' bati'na belanna silelemo melo-melo kaletteran utanna. Den duka tu ussangami kamauparan ke unno'ko'i mai kakuasaan sia denmo pangka' dio kalena. Biasa duka te dio mai, ke denni te mai rambu solo' dipana'ta, na ganna' te mai apa naangkaran to ma'rapu. Nakua tau umpokadai maupa' tu to memboko', belanna paria tu pangloloanna lako bati'na. Bu'tu pekutana kumua, denraka tu kamauparan senga' tu ma'din mebaa lako katuoan? Ba'tu dikua, apara tu kamauparanna tongan tolino? Iamote tu naparampo Yeremia, kumua nanga den ia tu kamauparanna tongan tolino, sia misa' dukari tu kamauparan lan te lino, tu la napomaupa' sia naporongko' tolino, tu la umpabu'tu katuoan. Napokada Yeremia tu iannate, belanna iatu to Israel attu iato, tontong bangmo ma'sattuan lako kamaluteanna, kamatotoranna, sia kasugiranna, sae lako naboko'imi tu Puang sia tae'mo natandai tonganni tu Puang Kapenombanna. Iamoto napakilala Yeremia kumua iatu kamauparanna tongan tolino tae' naullendui manna kamanarangan, kamatotoran, kasugiran, sangadinna ullendui kauntandaianta tongan Puang Matua. Kumua iamo Puangna mintu' ma'dandan maritik, tu umpalalo kamasokanan, kamalamburan, sia kamaloloan lako mintu' panampana, ma'ondonganna lako torro tolino. Iake ditiro lan lino totemo, butung silomba tonganmo te mai tau, undaka'i tu nasanganna la napomaupa'. Iaraka iatu buda ditiro, iamotu tu undaka' kamauparan situru' sukaran lino. Kumua podo ke napaoleleanni tau tu te mai apa diampui, sia iate mai sara' dipana'ta kumua maupa'mo ia. Iatu kamauparan lino dengan anggenna. Apa iatu kamauparan lan Puang, iamo kamauparan matontongan. Amin. Bapak Ibu yang sama dikasihi Tuhan, sedemikian jauh firman Tuhan. Untuk itu, biarlah kita dimampukan untuk melakukan dalam rangkaian kehidupan karunia Tuhan bagi segenap kita. Kita akan masuk dalam doa syafaat. Mari kita satu dalam doa, kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk segala kebaikan dan kemurahan-Mu ya Bapa di sorga. Waktu kesempatan boleh Tuhan karuniakan bagi kami umat Tuhan untuk bersama-sama membaca dan merenungkan kebenaran firman Tuhan. Kiranya kuasa Roh Kudus-Mu Tuhan terus memimpin kami, memampukan kami melakukan firman ini dalam rangkaian kehidupan kami. Dan ajarkan kami Tuhan sungguh menyadari bahwa kebahagiaan dalam dunia ini ada batasnya. Dan sesungguhnya kebahagiaan bukanlah sekedar karena suatu keberhasilan dari orang-orang terdekat kami. Bukan hanya karena memiliki jabatan, kepintaran, kekuatan, serta kekayaan. Namun sungguh kami menyadari bahwa kebahagiaan yang sesungguhnya adalah ketika kami mengenal pribadi Tuhan yang sungguh mengasihi kami saat ini, kekal sampai selamanya. Ya Tuhan Allah Bapa dalam kerajaan surga, saat ini kami berdoa bagi segenap jemaat Tuhan di mana pun mereka berada pada saat ini. Mari Tuhan jangkau setiap hati mereka, dalam setiap doa gumul mereka, agar yang menjadi harapan dan kerinduan mereka, Tuhan berkati, baik kesehatan, hikmat, sukacita, serta menguatkan mereka dalam hubungan di tengah berbagai kesulitan hidup. Kami juga mendoakan jika ada jemaat Tuhan yang saat ini berada dalam dukacita. Mari Tuhan bebat hati mereka. Mari Tuhan kuatkan dan hiburkan mereka, agar sungguh mereka menikmati pengharapan di dalam Tuhan. Berkati segenap keluarga kami, anak-anak kami, dalam masa dewasa, remaja dan anak-anak, dalam pekerjaan, pendidikan dan tumbuh kembang mereka. Tuhan senantiasa memberkati mereka. Kami juga berdoa bagi orang tua kami dalam usia lanjut. Tuhan anugerahkan sukacita, damai sejahtera serta kebahagiaan, agar dalam usia yang lanjut mereka tidak merasa sendirian. Namun ada Tuhan senantiasa memberkati, melindungi dan menyertai mereka. Ya Tuhan Allah Bapa dalam kerajaan surga, keberadaan kehidupan kami serahkan ke dalam tangan kasih Tuhan. Tuhan senantiasa menjaga, melindungi kami. Menjalani kehidupan ini sungguh berkenan bagi nama Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ini syukur sembahyang kami Bapa, yang kami bawa hanya di dalam Anak-Mu Yesus Kristus, yang adalah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami sudah berdoa kepada Bapa di sorga. Haleluya. Amin.